বশির আলী আছইন নি? ও আল্লাহ রে বা, অতদিন বেটাইন দিয়া ফোন দিত, আইজ বেটিনতো দিয়া ছাড়াইলি রে আমারে। বুড়া অইলেও আপনার মনটা খুব সরল, আপনার মানুষও খুব বালা। আমি আমার বাপর কথায় রাজি অইছি বিয়াত, কেনে জানো নি? কিতার লাগি? ইটা কিতা তুমার চালাকিতে আছিল নি? ইয়া আল্লাহ, আমার আব্বা আম্মায় টের পাইলে আপনারে জানে মারিলিবা। এই, এই কুত্তামনির ফুয়া, এক কায়দা কর রে, বুঝছত নি? তুমার লগে আমার যে বিয়া অইছে, এতে কিতা তুমি খুশি নায়? খুশি নায়, খুশি নায়, খুশি নায় রে বশির আলী। চাইছলাম অউ বিয়াটা খাইয়া, বুঝছত নি, ঘরর টিন লাগাইতাম, দিলে না রে, গুলামর গুলাম দিলে না। কিতা আর কইতাম, বুঝছো নি, তোমাকে দেখার জন্য আমার মনটা পাগলপারা হয়ে আছে, সেই জন্য বুরকা পরে আমি তোমার কাছে ছুটে এসে পড়েছি। এ বশির আলী, তুই আইলে কেনে? ই কিতা কইলায়? আমি আইলাম কেনে? এরে হুনো, তুমি মনে কয় ভুলি গেছো, আইজ যে বাদে যাইতায়। কিতা? তুমি ফোন দিছলা? অয়, ফোন দিছলাম, কিন্তু আজে বাজে মাত মাতে, মানুষ তো বালা নায়। কাম কাজ কুনতা করতে? কাম করাম নালতে, অকটা তো একটা কাম। অউ যে তুমারে গলাত ঝুলাইলাম, অটা একটা কাম কয়। চিল্লা চিল্লি করো কিতা? আতো কিতা দেখরে নি? এই, আতর ইখান দেখাস কিতা হে? আপদে বিপদে তোর নম্বর মানষর কাছে দিয়াই, আর তুই অতা করস মানষর লগে, আইজ খাইলছি তোরে। অউ এক কথা। বুরু মিয়া, ইটা উড়াউড়ির কাম নায়, ইটা বিয়ার কাম। জি, জি, আমি কিন্তু সবটা ফাই ফাই করি কইছি। আমি বিয়া করতাম না। কিতা কইতাম রে বা, তারে আমি কইছি, তার মনে কয় মনর নাই। অউ নাও ঠিকানা, আর অউ আমার টেকা, আর কইন্যার বাপর নাম, মার নাম, সবর নাম আছে। তুমি আমারও বিয়া অখন ঠিক করিয়া দেওয়া লাগবো। আমি তোরে যা কাজ কইলাম, দেখি লড়লে না, আর অখন দেখি উছলি গেলে। বশির আলী, আমি কিন্তু এক ধান্দা পাইছি। তোরে নেওয়া যাইতো নায়, ইটা গোপনর বিয়া, বুঝছত নি? এরে হুনো, আমি কিন্তু বেইমানি করছি না, তুমি কিন্তু আমার লগে বারবার বেইমানি করছো, বারবার বেইমানি করছো, বুঝছো নি? হেও বাঁচিছে, মোরেও বাঁচাইছে। আর আমারে ডুবাইছে। কিতা কইলায়? তুমি ডুবছো? তুমার তো কপাল বালা, তুমার মতো বুড়া বেটার লগে জুয়ান। বশির আলী, তোর ব্যবহার যেমন পাল্টি গেল। বুরু মিয়া, আমি কইছিলাম না নি? এ, তুই কিতা কইছস? বেড়াছেড়ায় খালি ঘুরাঘুরি করে। বশির আলী, বেড়া লাগাইস না, আইসা জাগাত সুন্দর করি দাওয়াত খা। কিতা দাওয়াত খাইতাম রে? বেড়াছেড়া করতাম, বেইমান।